Sahabat YKB, senang kotong dapa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum membaca renungan saat ini, mari kotong berdoa. Tuhan, kembali kotong datang pada saat ini memohon supaya Tuhan mau menolong kotong dalam memahami Tuhan pung firman. Amin. Sahabat YKB, kotong perenungan hari ini diambil dari buku renungan Wasiat Kekal yang de pung judul Hamba yang Bertanggung Jawab. Berdasarkan pada Lukas pasal 12 ayat 41 sampai ayat 48. Dan nats yang menjadi perenungan adalah ayat 43. Berbahagialah hamba yang de pung tuan dapati dia ada kerja dia pung tugas waktu de pung tuan datang. Sodara-sodara, hubungan antara hamba deng de pung tuan tu, kotong tau ang, hamba tu harus menghormati de pung tuan, harus kerja de pung tugas yang de pung tuan percayakan sang dia. Tapi sekarang ni, hampir semua orang su pegang HP abis, termasuk asisten rumah tangga dong. Kalo dong pung tuan son ada, aduh, dong asik deng dong pung HP, ko lupa ame dong pung tugas. Karmana su kalo tiba-tiba dong pung tuan datang, ko dapa lia sang dong son kerja dong pung tugas. Pasti de pung tuan mara. Nah, sodara-sodara, kerajaan Allah tu sama ke begitu. Tuan yang percayakan dia pung hamba-hamba dong deng tugas-tugas yang dong harus kerja, satu saat dia akan datang ko lia ame sang dong ada kerja ko sonde. Jadi firman Tuhan bilang, berbahagialah hamba-hamba yang de pung tuan datang, dia ada kerja de pung tugas dong. Dan bagi hamba yang bertanggung jawab akan mendapat penghargaan. Nah, karmana deng kotong? Tuhan yang su kasi sang kotong hidup bae-bae di dunia ini tentu bukan untuk senang-senang sa, dan juga bukan untuk pamalas-pamalas sa. Sonde o. Jadi kotong yang pamalas ju harus ingat, apalai tamba deng son hosek Tuhan pung firman. Satu saat Tuhan akan datang ko tanya sang kotong, apa yang kotong su buat? Betul, Tuhan akan datang. Sodara-sodara, hidup ni bukan kebetulan. Bukan ju karna kotong hebat. Hidup ni karna anugrah. Apa pun yang kotong buat, kotong harus pertanggungjawabkan pada Tuhan. Amin. Mari kotong berdoa. Banyak terima kasih Tuhan, karna kotong sungguh-sungguh percaya bahwa Tuhan hadir bersama kotong semua. Mari berkati kotong semua dan ampuni kotong pung dosa. Dalam nama Yesus, kotong mohon kepada Tuhan. Amin. Demikian renungan firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Karna deng begitu, sodara-sodara dong su ambil bahagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.